Tsüle, mhase khuta mo süta no, hako sho thütsüle tada, hono ko, chesü vala kedi cho Doctor phi, ho ko, nanye phi, se ho ko, vi chesüle missionary che, sisi hako sisi keta te bolo so shi, Arine no, kusho chi he no, peche ne khrü mo no, bobo, ura mi machi do kazü hyo le he. Ulemi ko li chocho tashi vo küngo süle, chiküdi bino. Hako vo ulemi ko vo, küzü tha küngo ke bino. Uni le, chiküdi püva kürü pü chisü doze. Mo hako mha kükre pü püsü ulemi, kakasü pa mo le. Ulemi zalano, Thüvopisümi Christmas gift sü küdo pü püsü no, pü püsü ni sazü ve mu, Arine no, kipo no, ulemi present süsü pü ve, mu sa ve, chiküdi süsü, zala küdo kha süsü do sü mo. Tsütsü püvo tino, rükümüsho chide, küveo chide, zeu lemi zalano, sha püsü yo mu, chitsü. So many people, and they're very, very, very near. Moi tu poila, natsimi laga kümüza va chedo. Aru moi tu Bombay te lesüphrü kuri kene Chakhesang kotha tu, office kotha tu bishi najane. Aru moi tu kam bishi ase ajikali tu. Aru Arine, natsi müza ase na, best friend tu. Aru ahi kene kümhaküve küchi kuribo. Aji tu ahi kene kümükro ase tu. Halemi tu gana kuribo, sathini ahibi, eneka koi kene ami mati ase. Aru ahibo, deri i anidi, Arine the phakivit sükesü hau hanu, anidi, rkala bobo, Arine mu kuchekro, thrihi ketsü sü sülejo. Mu, Kehopüra koda zo sheri, uko natsi müza, mele ha hanu, rükra mota hice, u ketsa kethe, chao tsoda ri, huva rükra za do we, chiketsü, posü yore.